Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iri wane hunkuna video iri kande application fo kaŋ ga boro no daama wifi kulu kaŋ ni ga ba kaŋ go ni jarga, mate kaŋ cine ni ga te ka di a wane mot de passe. Kaŋ manci nda koyo bayyaŋ, iri ma furo iri video ra. Hala ba iri ga furo video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka du application. Inshallah, iri wane hunkuna application kaŋ iri ga goy nda WiFi Password. Sohõ ma furo ni wane Google Play Store ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ma ka ne ma hantum wifi. Ok, nga ne ne WiFi Password. Za ni na ne ya-cine ma recherche. Za ni recherche ya-cine ni ga di nga no ga ka ni se beene, za mate kaŋ cine araŋ go ga di nga neewo, neewo. Amma application wo guna ma boori, araŋ go ga di a wane kuleero. Araŋ ma guna review, a gonda borey review, borey kaŋ salaŋ application boŋ, boro million fo. A gonda tina mega 33, jiiri 3 ize kulu ga hin k'a télécharger. Araŋ ga di boro 100 million no na application wo télécharger nda hunkuna neewo. Araŋ ga di boro 100 million no na application wo télécharger. Noodin mo koyne araŋ ma candi ka ne ganda ya-cine araŋ ma du ka di application wo. A ma si koy ka furo araŋ se care ra se. Araŋ go ga di a wala mate kaŋ cine a go da no. To, inshallah, da ni na wo-din yaŋ kulu guna ka ban, ni ma ka neewo, hantum boogo wo do neewo. Ne hantum boogo wo do, ya-cine. Da ni ka noodin, ma naana ya-cine. Ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma guna ka di ya-cine. Neewo beene, araŋ go ga di a go ga sintin ka hayo, a ma sintin ka lasaabu jina. Araŋ go ga di mate kaŋ cine a go da. Araŋ di sohõ a sintin ka compter. Sohõ iri wo si ga ba iri ma a sambu, yaadin ga iri g'a stopper. Zama iri si ba iri ma, amma da day iri ma fayda day a ma kubay. Ok, iri g'a stopper. Iri ma stopper. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di wo ya-cine, araŋ go ga di wifi ngey ne i kulu sasare ya-cine. Sohõ a ga cabe ay se ne haray, araŋ go ga di wifi wo ne, sohõ a ga cabe ay se nangu kaŋ a ga cabe ay se show password wo ne, za ay naana ya-cine, a ga wifi wo wane mot de passe cabe ay se, a g'a ka taray ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Inshallah, da ni ga ba ma waani mate kaŋ cine i ga te, ni wane, i ga ni wane video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine wifi kulu kaŋ ni di, ni ga hin ka di a wane mot de passe ma connecter nd'a. Han fooyaŋ ya-cine ni go ga goro, lokotoro kwaara no, wala biro goyteerey do, wala binde ni wane université fo jarga day, nangu kulu day kaŋ i ga goy nda wifi, wala bora na nga wane wifi wo feeri nga wane selleero, wala bay day goy nangu, goy do kaŋ cine i ga goy nda wifi day, nangu kulu kaŋ bankey jarga day, nangu day kulu kaŋ ni di wifi, inshallah hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni di wifi ni ga day ka du a mot de passe kaŋ manci nda koyo bayyaŋ, kaŋ manci nda koyo bayyaŋ, iri ma furo video ra. Ok, mate kaŋ ni go ga di wo ya-cine no ni wane application din za mo hara ga cabe ni se neewo kaŋ ni go ga di continue din ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine a ga kande ni se wone yaŋ ma naanu. Da ni ga ba ma ni wane account daŋ Google wala Facebook ma ka, da ni si ba ma i daŋ mo ma ka ne ganda skip ma naana ya-cine. Da ni naana a ga cabe ni se application wane mo hara ya-cine. Ma ka ne haray nangu kaŋ i daŋ browser din ma naanu. Da ni naanu ni ga di a ga cabe ni se wifi kulu kaŋ go ni jarga ya-cine, ni ga di nangu kaŋ a ga daŋ show password. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, za ay naana show password wo ya-cine, iri naana, araŋ ga di wifi wo wane mot de passe no a cabe ay se yaadin. Araŋ go ga di. Sohõ ya-cine ay ma candi ay ma ay wane wifi wo feeri ya-cine, adreso ya-cine, ay ma wifi wo din kaŋ ay di wane photo ay ma adreso daŋ neewo, da hin taaku no ay ma secreto, ay ma mot de passe daŋ ya-cine. Za ay daŋ ya-cine hinne sohõ ay contact hinne no, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, ay contacter da wifi wo kaŋ manci nda bora koy ma bay. Araŋ go ga di, sohõ a go ga cabe wifi kulu kaŋ go ay jarga ya-cine, kulu kaŋ ay ga ba ay ma connecter nd'a kaŋ go ay jarga. Araŋ ga di a ga cabe mo a wane mot de passe, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Wone wo, a ga cabe mo, iri nda boro moora, mate kaŋ cine iri nda wifi wo kaŋ go jarga, iri nda wane moora, mate kaŋ cine a go da, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ ma ka neewo, neewo map, da ni furo mapo din boŋ ya-cine, da ni naana ya-cine, da ni furo mapo boŋ, wifi kulu kaŋ go ni wane kura ra, kaŋ ra ni go ya-cine, ni ga di mapo ga a kande ni, mate kaŋ cine ni go ga di wo, ni go ga di ngey ne ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo, ni go ga di. Neewo i cira din, a ga cabe kaŋ wifi no kaŋ go ni jarga, amma araŋ d'a ga mooru care, nga no a ga cabe cira din, waŋ kaŋ araŋ d'a ga mooru care, a ga cabe ciray. Neewo araŋ go ga di, a ga cabe kaŋ a wane network si gaabu. Araŋ ga di day, ni ga hin ka candi ka ya-cine day ma guna day waŋ kulu kaŋ day araŋ day kaŋ ni ga ba ma connecter nd'a ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se show password ma naana ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, araŋ go ga di waŋ kaŋ ga gaabu no a ga cabe boogu izo kaŋ ni go ga di ya-cine. Wone wo ya-cine. Araŋ go ga di lokaci kulu kaŋ wifi kulu day kaŋ go ni jarga ya-cine, ni ga hin ka furo mapo din ra. Da ni wane mega, ma bay ma faakar da ni wane mega go tunante, da ni na ni wane connection dake, da ni furo mapo boŋ ni ga di browser boŋ mo a ga kande ni se wifi kulu margante ya-cine. Neewo filter din da ni naana ya-cine ni ga hin ka suuban wifi iro kaŋ dumi ni ga ba ya-cine. Sohõ ni ga di a ya-cine, araŋ ga di wifi kulu no kaŋ go jarga kaŋ go tunante, araŋ go ga di i kulu, boro ga fizagu waŋ kaŋ araŋ d'a ga maan care ni ma contact nd'a. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo ya-cine a ga ni cabe mot de passe ya-cine. Da boro ga ba mo boro ga ka setting wo-din do boro ma naana ya-cine. Boro ma furo ka di setting fooyaŋ kaŋ boro ga hin ga te da ni boŋ ya-cine. Araŋ go ga di setting yaŋ no wone yaŋ kulu. Boro ga hin ka furo ka di setting fooyaŋ kaŋ boro ga te da ni boŋ, kaŋ yaŋ iri mana du ka kande araŋ se. Araŋ go ga di wone yaŋ kulu setting yaŋ no. Neeyaŋ kulu, ne mo video yaŋ no boro ga hin ga guna. Da boro ga ba mo boro ga, ne mo kulu video yaŋ no kaŋ boro ga hin ka guna ya-cine. Ni ga hin ka furo ka video yaŋ guna. Araŋ go ga di wala? Araŋ ga di neeyaŋ kulu setting yaŋ no kaŋ boro ga furo ka guna ni boŋ se. Zama video lokaci iri si ba a ma kusay, iri si hin ka kande. Da ni ga ba ma furo nangu kaŋ i daŋ VPN wo-din ka di laabo kaŋ ra ni go, ma barmay ka ye laabu fo, inshallah. Araŋ go ga di mate kaŋ cine a go, inshallah, ya-cine day no. Araŋ go ga di application wane mo hara ne ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Application no kaŋ boro ma goy d'a yaŋ, a sinda taabi fo kulu, a go simple, a ga dogon, boro ma goy d'a yaŋ a ga dogon, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Araŋ go ga di wala? Application no nga ne ya-cine. Sohõ day araŋ go ga di mate kaŋ cine application wo go. Neewo mate kaŋ cine araŋ go ga di, mate kaŋ cine wifi wo kaŋ ni go ga goy d'a, mate kaŋ cine a wane zura go da no a ga cabe ni se ya-cine. Araŋ go ga di application wane mo hara day ne ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Araŋ go ga di, ni ga hin ka browsing, ni ga di application, da ni data go, da ni connection go tunante, da ni furo browser, ni ga di wifi kulu kaŋ go ni jarga, ya-cine araŋ go ga di. Ya-cine a ga cabe ni se show password, ni ga hin ka copy ka koy ka contact nda wifi. Nangu kaŋ ma ay ga ay video gaayi ne, iri ma ne a se assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da ni video guna day a kaanu ni se, iri ma ŋwaaray araŋ ma naanu ni se abonnement, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se ngey mo ma du ka du video.